Zhaawanibines, niin Zhaawanibines gaa-aazhawe-aakizowaan owe waabamojichaagong. Amii go naasaab enaakin nindoshkiinzhigokaanan. Ningii-maane-basangwaabise, gaa-dazhi omaa gii-ondaasimin. Nimbasangwaab. Iwe dash ongwe ayaawag omaa gakina, bezhig, niizh, niswi mishtadimoog, bebezhigoogazhiig. Mii onowen nindoshkiinzhigokaanan. Ono dash, owe nindazhi-gaashkibaaz, owe gaashkibaazon gaa-zagaabiigisinzinok. Bizaan igo gaa-bimibideg. Obikwaajiins imaa ate wenji-bimibideg owe gaashkibaazon. Mii dash minjiminamaan. Mii go gakina nininjiinsan aabajitoowaan onowen. Mii minjiminamaan. Owe dash ge niwiinizisan, dakobide. Owe gii-aabajichigaade ji-dakobideg. Awe niwiiw ogii-ayaan. Aaniin igo ekidong? Ogii-apikaadaanan niwiinizisan. Mii dash owe gaa-onji-doodang ji-zagisenig owe niwiinizisan. Owe dash nindoodaanaaming omaa enaagwak. Owe nindoodaanaaming ge omaa ezhi-ayaak iwe waasechigan, geniin gaa-izhi-zaagidaabiyaan omaa geniin. Omaa ge owe zaaga'amoowigamig geniin gaa-ayaayaan. Owe gaa-izhi-gabeshiyaang geniin, gaa-izhi-nibaang. Miinawaa dash omaa giwaabandaan owe aabajitoowaan giziiyaabaawadoowaan, gagwe-waabishkaabaawadoowaan niwiibidan, mii dash gagwe-inaabadak owe mashkiki maawiin igo awedi gaa-nanaandawitood wiibidan. Owe dash ge owe giziininjii, amanj iidog ezhinikaadegwen. Giziininjiiganaaboo. Giziininjiiganaaboo izhinikaade iidog. Owe dash minomaagochigan boodaaji'oyaan wii-minomaagoziyaan. Owe dash owe gii-paategin nininjiin, mii imaa ezhi-atoowaan owedi, owe gaa-made-zaagising. Owe dash omaa miinawaa owe minomaagochiganan ono noongom gaa-izhinaagwakin. Owe boodaaji'amaan ishkwaa-miiziiyaan ji-maazhimaagwasinok owe noongom. Owe dash gaa-izhi-ategin, owe ataasowin, onowen gakina gaa-izhi-ategin. Owe dash ge waaskonenjigan. Iwe go ge omaa obikwaajiins imaa ezhi-ategin. Omaa gaa-izhi-zagaabiigising, gaa-izhi-biindaabiigising iwe. Iwe. Mii dash wiin omaa gaa-izhi-onji-zagising owe, onowen giwaabandaanan omaa ezhi-zaga'igaadeg, zagising owe waabamojichaagwan, onowen zaga'iganan owedi. Mii dash ge owe zagaako'on owedi gaa-onji-zagaakosing. Omaa dash gaa-made-agoodeg omaa waasechiganing ge, giizhikaandag ezhi-agobizod awe. Asemaa-mashkimod, asemaa-mashkapijigan maawiin nindaa-izhinikaadaan, ezhi-zagising owe noongom. Owe dash gaa-biizikamaan makadewaa ningiishkijiiwan. Ono ge owe omaa gaa-onji-gibiiga'igaadeg owe noongom, wii-gibiiga'amaan owe waasechigan, owe noongom mii aabajitoowaan. Owe dash miinawaa omaa gaa-ani-waawaabanjige owe tuweni tukno owedi, giwaabandaan indigo gegoo gaa-made-zaagising, made-zaagising gegoo. Omaa dash ge owedi ge miinawaa bezhig gaa-made-zaagising. Wet ke ing ningii-ondinaanaaban. Ningii-izhaanaaban gaa-dazhi-nana'itoowaad wiibidan, awedi gidaabidebizhiwe-inini maawiin nindaa-izhinikaanaa. Mii imaa gaa-ondinamaan owe gaa-gii-dazhi-miinigowaan owe ji-giziiyaabaawadoowaan owe mashkiki niwiibidan, ishkwaa-giziiyaabide'owaan. Onowen dash ge mii imaa ezhi-inaabiyaan, biindaabiyaan omaa nindoshkiinzhigokaan ji-bagakaabiyaan. Nashke gii-bi biizikanziwaan onowen nindoshkiinzhigokaanan, agaawaa go nindaa-waabanjige maawiin nindaa-izhi-ikid. Giishpin giizikamaan owe giizhigak omaa gii-babaa-ayaayaan, gaawiin maawiin nindaa-bimibizochigesii onowen aabajitoosiwaambaan. Maagizhaa ge omaa biizikamaambaan imaa noongom gaa-biizikigaadegin, naabikigaadegin oshkiinzhigong. Oshkiinzhigong, oshkiinzhigokaanan maawiin indaa-izhinikaadaan. Amanj idog naa. Mii maawiin go ge-izhinikaadamaangiban, contacts gaa-izhinikaadegin, gii-waabishkiiwed gaa-izhigondaaganed. Mii dash imaa wii-giishkizhigemagad. Mii go naasaab iwe dino gii-babaa-giishkizhiged imaa agwajiing awiya wii-giishkizhang. Iwe dino, aaniin go dash ezhinikaadeg? Bashkode. Amanj idog naa ezhinikaadegwen. Aaniin ezhinikaadeg? Amanj. Grass. Mashkosiw. Mashkosiw. Mashkosiw gaa-izhinikaadeg. Mii go naasaab epiichi-aabajichigemagak owe dino. Indigo omaa dazhi-giishka'akwaan omaa niwiinizisan, omaa ge anaamayi'ii injaaning, indooning, owe iye dino, dash ge omaa ninjiingwaning. Mii go ge omaa ezhi-giishkizhamaan, ezhi-gaashkibaazoyaan. Gaashkibaazokaan, gaashkibaazo. Amanj idog naa, gaashkibaazo-gibijigan maawiin indaa-izhinikaadaan owe dino. Bizaan igo gaa-bimibideg, gaa-zagaabiigisijigaadesinog. Gaawiin zagaabiigisinzinoon. Aanind dash ayaawan iniw dino gaa-zagaabiigisijigaadegin ji-bimibizochigaadeg. Owe dash ayaa, ayaa imaa iye bikwaajiins gaa-onji-zagaabiigisijigaadeg ezhi-ani-mooshkineg iye. Mii imaa onji-bimibideg owe noongom. Mii dash minik bangii ge-bimi-ikidoyaan. Owe dash onji-zaagijibideg owe noongom iye. Zhooshkwiingwewin maawiin indaa-izhinikaadaan, zhooshko. Amanj idog naa ge-izhinikaadamaambaan. Mii dash imaa ezhi-maamaagobidooyan owe. Gii-maamaagobidooyan imaa ezhi-zaagijimidemagak owe noongom. Mii go ge owe naasaab owe giziininjii. Aaniin dog soap ezhinikaadeg? Giziibiigininjiiganaaboo. Hand soap. Giziibiigininjiiwaaboo. Giziibiigininjiiganaaboo naa izhinikaade. Mii go ge owe naasaab ezhichigaadeg owe naa, ezhichigaadeg. Gii-maamaagobidooyan, iye dash go gii-izhi-zaasaagijiseg gii-wii-giziininjiiyan, gidaa-izhi-giziininjii. Mii dash imaa noongom. Miinawaa owe gaa-izhi-zagising maagizhaa ge omaa ogii-inaabiigisidoonaawaa ongwe waasamoo gaa-nitaa-dazhiikamowaad ininiwag gaa-izhichigewaad. Naa, mii iye owe gaa-dibaadodamaan. Nashke imaa waaskonenjiganan, imaa ezhi-onji-waaskoneg ji-waabanjigeyaan. Mii dash imaa ezhi-biindaabiigising. Maanoo go mii ezhinaagwak. Owe dash ogii-inaabiigisidoonaawaa ingiweg gaa-nitaa-anokaadamowaad iwe dino. Waasamoo-inaabiigisijige maawiin indaa-izhinikaanaag ingiw dinowag. Electricians gaa-izhinikaanangidwaa. Mii dash iye. Owe dash onji owe niwiinizising gii-aabajitooyaan. Owe gii-aabajitooyaan niwiinizising, ezhi-zhagashkisegin niwiinizisan miinawaa ezhi-aapiji zagakiseg, zagakiyaawan owe niwiinizisan. Owe noongom nashke ge owe, indigo gii-inoo'iged, indigo ge owe na giwaabandaan, indigo gii-inoo'igemagad. Inoo'ige-ninjiins indaa-izhinikaadaan. Naawininj dash owe. Owe dash niiwing oninj. Nising ninj, ninjiins. Naawininjiins, nising ninjiins, niiwoninjiins. Owe dash gichi-ninjiins izhinikaade. Mii minik maawiin ge-bimi-dibaadodamaan owe ezhinaagwak.